Chief Guest le Guest of Honor inzaum tak le Village Council Saiphai, Phainuam, Saihapui, HSA thuoitu, Joint Headquarters le General Headquarters le unit thuoituhai popo bakah mipui, nu le pa, HSA member le naupang hung kawmtuhai popoin rengin HSA Day vawi 87-na chibai ka buk cheu. Ei hnamin kum 29 an vawi ti chauha ei thuoitu hmasahaiin ngaituona le remhrietna ṭha tak neia vision sei tak an neina leiin kum 1936 khan Imphal, Manipur-a ei hnam hmasawnna le ei hnam inṭhang lien peina dinga poimaw tak inchukna a ni ti hrein, chu hmangruo poimaw tak el chu hmalatu ding pawl poimaw tak Hmar Students Association tiin indingin a lo um a. Hung inṭhang lien peiin Hmar hnam umna taphawta chun HSA hung um ta pei a. Hnam ta dinga sinthawtu poimaw tak le hnam kei thuoitu le kei ngirtu a hung ni pei a, inchukna tieng panga hmalatu poimaw tak niin, vawisun hun chena hin HSA hnuoia hin Joint Headquarters 13 le branch paruk le unit 100 chung zet um tain member sang tam tak ei hung ta. Chu hmangruo poimaw tak pawl HSA hmang chun ei ram, ei hnam ta dingin rawngbawlna ei fepui mek hi a bikin ei hnam ta dinga ro hlu, thil hlu poimaw tak a ni ti hi vawizana HSA Day hmangtuhaiin a tharin hang hre inla nuom um tak zet a nih. Phainuam HSA thuoituhai remhrietna le an tha le zung, an ngaituona tam tak an sengna zarin, le hun iemani chen Phainuam unit-a HSA function mumal ta loa a um hnungin, hung intui tharin, lungril thar, ngaituona thar le ṭhang tharhaiin hma an hung dawm thar hi lawm um le ropui zuk tia an hmalakna le an remhrietna zarin vawizan le vawisun hunhai khan ropui takin HSA Day hi lai hmuna ei hang hmang tlang thei hi lawm umin, hieng ang remhrietna petu le invawitu le pawl ta dinga hmalatu HSA Phainuam unit hai kuoma lawmthu ei hril a. Iengkima back up-tu Saiphai unit an um bawk a. Sum le pai a ṭulna taphawta ṭhangpuitu le ngaituopuitu, ei council tieng panga ei thuoituhai, ei CEM le ei EM hai an um bawk a. Hieng ang tlung theia ei um hi Lalpa zar a nih a. Lalpan ei hnam thuoituhai lungrila sinthawin vawizan hin ei lungril le ngaituona le ei beisei ang taka hi day organize-a a ra suok dit um tak ei hmu seng theina dingin vawizana fe khawmtuhai popo lungril thar, ngaituona thar le ei in tieng inlawi tlang seng inla ti hi nuom a um tak zet a. Vawisun hun khan, vawizan hun hi HSA Day vawi 87-na ei hmangna hun a ni ta. HSA-in a tum chu iem a na, a motto poimaw tak an nghatna chu sinin, hrilin, sanin, thuoiin, serve the nation ti a nih. Sin ei sinthawng ei ta, ṭhangpui ngaihai ṭhangpui ei ta, inchuktir ngaihai inchuktir ei ta, thuoi ngaihai thuoiin, hnam rawng ei bawl ding a nih ti hi vawizana HSA fe khawmtuhai popoin a tharin hang hrieng ei ta. Sawrkara inthawk amanih, midang kuoma inthawka ṭhangpuina le thil tlawn ringawt beiseia hringnun hmang ni loin, sap thuvar chun, I nau ta dingin in bawl naw la, in bawl thei dingin i nau siem rawh, ti ni. Chu chu ei hnamin ei fepui ding ni sienla. I nau ta dinga in i bawl khan hun sawt nawte hnunga i nauin lo sing a ta. A bawl thei ngin huna a ngin naw hun um vat tang a ta. Chuong ni loin i nau ngei kha ama chengna in ngei bawl thei dinga i siem a poimaw ni. Chuleiin vawisun vawizana nu le pahai hi ei lungrila um zing ding chu iem a na. Ei nauhai ta dinga ro hlu ṭha tak amanih, in ṭha tak zam san pek nekin, ro hlu ṭha tak hai suok thei ding le in ṭha tak bawl thei dinga ei nauhai siem hi. Vawizana nu le pa fe khawmtuhai le HSA fe khawmtuhai a tharin hre inla ti nuom um tak zeta chu ding chu nei fie le ni lei kon ka hmang zo ni ma sa ka lo ni.